Adishatz a tots e plan vienuts dens aquera navèra edicion de Cara e Cara consacrada aus actors culturaus e associatius deu 64, deus Pirenèus Atlantics. Dab nosauts, Anna-Maria Roth, cofondatora de la prumèra calandreta de l'istòri, la calandreta Paulina. Adishatz. Adishatz a tots. Bon. L'inspiracion que vienó deu, que podem díser que vienó deu Bascoat, per'mor que la prumèra ikastola, equivalent de calandreta, mès deu costat basco, qui estó creada en 1969. Donc, çò qui estón los vòs prumèrs contactes dab lo monde immersiu basc, en hèit? Mès jo qu'aurí enveja de díser totun la gessida de la nosta reflexion, qui a díser que batalhavan desempuish gran moment au nivèu, jo que soi regenta, e d'autes dab jo, que batalhavan a l'interior de l'Educacion Nacionau tà har valer la nosta cultura, la nosta lenga. Dab hèra de decepcion, decepcion tanben deu costat sindicau, los sindicats d'ensenhants tanpòc qu'èran hèra, hèra resistents a la nosta demanda. E au cap d'un gran moment, qu'avón la sensacion que n'èra pas mei possible, a l'interior de la catedrala que diserí Educacion Nacionala, de har quauquarren d'eficaç. Donc, qu'ei ad aqueth moment qu'avètz decidit d'anar cercar responsa aulhors. E qui a díser que la responsa que l'avem trobada dens lo grop qui tribalhava, que s'aperava l'Amassada entau país, e on i avè, donc, regents confrontats a la dificultat de hicar aquò en plaça a l'escòla, parents qui èran en situacion de dificultat de transméter la lenga, que l'avèn quauques uns en cap, mès pas practicada, e qui donc èra un problèma de transmission. E donc l'enveja de har la nosta escòla que vadó a l'interior e que sabèvan tanben qu'a costat de nos, qu'i avè l'experiéncia qui avè desmarrat en Bascoat, qu'i avè tanben los catalans qui vienèn de desmarrar a l'epòca. Dab la Bressola, voilà. Dab la Bressola, que soi anat véder justament tanben la Bressola, los bascos plan solide, pr'amor qu'èra aisit e pròche. Los bretons qu'èran vaduts dejà tanben, de quauques annadas abans, pas hèra. E qu'èra donc, pensi, ua periòda qui propice a tot aquò. E ben, que s'an muishat que podèvan, qu'ac podèvam har, mès que l'avèm dejà en còr, si vòs, l'evolucion, l'evidéncia qui èra. Voilà, qu'èra evident a nosauts de crear. Voilà. Bon, que rapelam qu'ètz vos qui avètz trobat lo nom Calandreta, eh? Calandreta, l'ausèth o alavetz l'aprentís, lo gafet, com se ditz en lengadocian. Qu'estó quauquarren d'espontanèu o qui vienó d'ua longa reflexion, o pas? Qu'ei l'associacion de la mia bioccitanitat, qui a díser que soi lengadociana, de Montalhon, du vilatge de, tot petit vilatge du bòrd de l'Ariège, enter l'Ariège e au bòrd de l'Aude tanben, e que soi donc vaduda aquiu. E que vivi en Biarn adara, voilà, qu'èi passat un tièrs de la mia vita dens lo meu petit vilatge e dus tièrs en Biarn. La creacion de Calandreta, lo mot Calandreta qu'ei ua mesclanha enter lo meu vilatge, Montalhon, e lo Biarn. Montalhon, pr'amor qu'èra, que correspond tà jo a un bonur de víver, ua petita escòla, sortir de l'escòla, escotar aqueth ausèth qui pòrta lo printemps, ua espècia de bonur enòrme qui rentra dens lo còs, dens l'esperit, e qui m'avè hèra marcat. E cercar un nom tad aquera escòla qui volèvan, au depart, panoccitana, qu'èra clar, tà nos, n'èra pas ua escòla sonque biarnesa, qu'èra ua escòla sus tot lo territòri de la lenga d'òc. E quan èi cercat, que'm disí, mes a Montalhon que disèm alauseta, aulhors que disen, ací, alaudeta, ne va pas anar, aquò. E puish, sèi pas perqué, que començavi tanben, dab lo Jaquèsh e l'equipa Nadau e tot aquò, a rentrar dens la cultura biarnesa, e que'm brembi d'aquera cançon qui m'ei tornada au cap, Dauçaument mas amoretas, on i a dehens lo mot calandreta. Que l'èi cercat suu Palai, puishqu'avèi la chance d'aver lo diccionari de, voilà, lo diccionari, e qu'èi vist dessús que la calandra, de tota faiçon, aqueth mot que s'anava prononçar pertot atau en Occitania, quau que sia l'endret, que sia en Provença, en Gasconha, en Lemosin, pertot, lo mot calandra, calandra, calandreta, ne podè pas estar diferent aulhors. E qu'èi trobat tanben la definicion maravilhosa que lo petit de la calandreta, lo calandron, qu'èra lo nom balhat aus aprentís dens un talhièr. Donc qu'èra, enfin, qu'èra magnific, que n'ai parlat a Gilabèrt Narioo, qui m'a dit bravo, voilà. E atau que vadó lo tèrme calandron e lo tèrme calandreta. Associat au printemps, a la renavida, a la gaujor de, voilà. D'acòrd. Alavetz, tà çò qu'ei deus enjòcs qui enrodavan, donc, aquera creacion, qu'avètz declarat dens La Setmana, a l'escasença de la batejada, donc, de la promocion qui pòrta lo vòste nom, dab lo de Jaumeta Galinier, ara Arribaut, qui estó la primièra regenta de l'escòla L'Ametlièr, qui succedí donc a la Calandreta Paulina. Alavetz qu'avètz declarat dens La Setmana: qu'èram de la generacion qui avè entenut la lenga, mès qui ne l'avè pas parlada, qu'èram conscients d'estar lo malhon qui anava sia har lo passatge a la generacion seguenta o arrestar tot. Que soi completament, qu'èra l'enjòc. Qu'èra l'enjòc, qu'èra un enjòc, qu'èra la generacion, dab çò qu'i a de diferent dab adara, qu'èra que la generacion deus nòstes parents qu'èran mau, qu'avèn sofèrt, e donc qu'èran en situacion de non pas estar positiu aquiu dessús. Çò qui a cambiat adara, çò qui a hèra cambiat au cap de 40 ans, que la situacion morala deu monde qu'ei diferenta, hèra, hèra. La percepcion de la lenga qu'ei diferenta, oui. Mès aquiu qu'èra un enjòc de vita o de mòrt, aquò qu'ei clar. De vita o de mòrt? De vita o de mòrt, pas fisic, de mòrt de la cultura, de la lenga. Qu'èra la nòsta generacion que decidiva, òc o non, de passar. E qu'avèvan la possibilitat, que l'avèvan en cap, ne la practicavan pas, mès e puish qu'i a avut monde qui avèn tribalhat, com lo monde de l'Institut, oui, l'Institut deus Estudis Occitans, enfin, Per Noste, ací, enfin, monde qui avèn hèit mestior tà'ns balhar lo coratge de har aquera mission, si vòs. Voilà. E oui, qu'èra un moment clau, qu'èra un moment clau. D'acòrd. Bon, tà parlar pedagogia, lo movement Calandreta que's distingueish per un coctèl, si podem díser, de metòdes pedagogics, en particular un mescle enter, donc, pedagogia institucionau e pedagogia Freinet, qu'existiva dejà dempuish, voilà, qu'avè precedit lo movement Calandreta. Aqueths postulats pedagogics èran presents autalèu la debuta o pas? Qu'èran presents a la debuta, de l'esperit, pr'amor qu'ei un esperit, l'esperit Freinet, l'esperit institucionau, qu'ei un esperit qui rentrava dens la reflexion politica de l'epòca. Perque cau saber que dens aqueras annadas qu'i avè la luta tau Larzac, qu'i avè diferents gropes occitans, qui s'aperavan Lutte Occitane, s'aperavan Volem Viure al País, qu'i avè monde qui èran en recèrca de quauquarren d'actiu, e la pedagogia que segueish la pensada politica. E quin se connècta, alavetz? Alavetz, que's connècta dab ubertura d'esperit e la preséncia de Jaumeta, qui, a la debuta de la creacion, puishque quan avèm creat Pau, qu'avèm dejà rencontrat l'equipa de Besièrs, qui èran dejà dens aquera creacion, eths tanben, qu'an avut un descalatge de quauques mes, mes qu'èra quauquarren d'espontanèu, pensi, tanben a Besièrs e ací en Biarn. E Jaumeta qu'arribava de la pedagogia Freinet, qui aplicava dens la soa escòla on èra abans, abans de préner en carga. E donc, era qu'a impulsat, qu'a balhat la mestior ad aqueras joenessas, nosauts qui formavan, pr'amor que cau saber qu'a Pau qu'avem començat dab duas joenòtas de 18 ans, 19 ans, qui avèn la lenga magnifica, mes qui devèvan formar, Formar e ajudar. N'i avè pas nat centre de formacion com lo centre Aprene a Besièrs uei. Voilà, qu'èram nosauts, quauques regents, qui las formavan lo ser e clandestinament de las escòlas, pr'amor ne podèm pas, n'èra pas autorizat. Clandestinament. Clandestinament, pr'amor qu'arribavan après los parents, e partivan abans los parents, pr'amor l'inspeccion que serè, tà nosauts que serè estat ua fauta. Donc, aqueras personas, qu'èra Josette e Maggie, donc Josette qu'a pres Pau e Maggie qu'a pres Auloron après, qui i ei tostemps, au cap de 40 ans e mei. E donc aqueras joenas qu'èran formadas per nosauts en practica e tot aquò, e puish qu'an avut a anar véder Jaumet qui us a parlat d'aquera faiçon de véder la pedagogia. E donc qu'ei partit aquiu dessús, dab gran bonur, qu'ei ua associacion d'idèias. Voilà. Tà concludir, bon, lo fenomèn qu'a creishut, adara que ns apressam deus 4000 eslhèves a travèrs tot l'espaci occitan, que siá deu costat d'Aquitània, deu costat de Lengadòc, donc Miègjorn Pirenèus d'un costat, Lengadòc Baish de l'aute. Çò que conselharetz a pairs qui vòlen crear ua calandreta? Ben, qu'ei pertot parièr, pensi, dempuish 40 ans, que s'i cau hicar, n'avem pas jamei tot, eh? N'avem pas jamei lo locau, lo regent, los parents, las familhas, bon, qu'i cau anar, que's cau lançar. La causa diferenta de l'epòca, qu'i a hèra de materiau pedagogic, qu'i a formacion pedagogica adara dab regents qui son plan, plan ajudats, plan, plan formats, donc qu'i a mei bonas condicions. Après, la batèsta, la peleja qu'ei la medisha, qu'i cau anar, que cau convéncer los politics. Pensi qu'i a ua diferença que's ved dab los, quin s'apèra aquò, los, ah, je saurais pas le dire. Qué diferéncia dab lo... Qu'ei ua diferéncia de mentalitat per rapòrt a l'epòca, qu'ei ua mentalitat positiva adara, dab lo, non, je saurais pas trouver le nom, diable. Dab l'imatge, donc, de la lenga, dab l'imatge de la cultura? L'imatge de la cultura, qu'i a un percentatge adara de la populacion qui vòu l'occitan taus mainatges, çò qui n'èra pas lo cas abans. Donc, pensi qu'i a ua possibilitat, la sola causa qu'ei lo costat financièr, e aquò qu'ei vertat que las calandretas, dab çò qui viven, com totes los autes, las autas personas, dab la pandemia d'ara e totas las impossibilitats de recuperar sòs per los esveniments qui crèan Calandreta, bon, que son hèra numerós. Bon, qu'ei un problèma de sòs, mes pensi qu'i cau anar, n'i a pas jamei tot, eh, qu'i cau anar, qu'ei important, pr'amor a l'entorn d'ua calandreta que bat hèra, hèra de causas. Voilà, que cau hèr coma Gaston Febus, que cau cridar Febus avant e endavant. Endavant. Voilà. Mercé plan, Anne-Marie Roth. Un plaser. Aquiu qu'èra donc la darrèra edicion de Cara e Cara consacrat a la creacion de las calandretas. Mercés a tots e a totes.